Awle, Pathian hepina tawh, Pathian in tuni i hinnau ni khat ei belap piak kit a, tichun Pathian thute haw simkhawm kit thei ding, ngaituakhawm kit thei dingin i um a, lungdam a um tak zet a. Pathian ni masa khan Pentecost Day i la mang ua, Thagau Thiangtho thu i la gen ua. Zia masang ah khan hukdamna a bit dan leh piangthak nung ah gitlona a lau um dan i la gen ua. Tuni hin piangthak nung ah bang a ti Pathian in i gitlo theina hi la mang mai lo ahi diam ti hi thupi ah mang in holim le hin uh ka nuam a. Piangthak nung ah bang a ti Pathian in gitlo theina hi la mang mai lo ahi diam ti thupi mang in holim ding i hi, Pathian thu gen ding i hi ziakin Pathian thute i hetthiam u. Keima gentu'n le Pathian thutakte bep cha gendaw theina dingin, Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak a kumkhua tuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawl piak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw lei ngaidam piak a, gehen meidil pat in hukdamna ka chang u. La min lopi chawihoi in, la kiang in kipâk in kipâk thu ka gen uh ahi. Hepa, hukdamna keimau kisepdaw thei ei pua, nangma'n lei pia. Zia chu nangma'n lei kep piak a bit tak mai ah um ka la hi tau a. Zia nung ah chun taksa umna lai ka hi ziak un gilo theina laite ka la hi ua. Nang in zia ka gitlo theinateu haw chu lei lâk mang piak thei ahi. Ahinla tuni tiang ah hin taksa um in gilo theina lai in lei koi a, a ziak um ahi ti ka he ua. Ziate haw chu hung simkhawm ding leh genkhawm ding la thu kipat in ka kisingsau a. Nangma'n keima gentu leh a ngaitha dingte haw zosia lungthim ngaituana'n thu gen inlang, thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaithate haw zosia chun la thutak chu hi bang tak ah hethiam thei dingin nang in ei panpi chiat in nangma panpina ka don uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat u nangma'n ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. I Bible châng têl ding un Philippi bung 3-na, Philippi bung 3-na châng 20 tawh 21-na hi hung sim ing ka. Philippi bung 3-na châng 20 tawh 21-na. Himaleh, eihaw i khawsaknau chu van ahi. Zia kipat chun Lalpa Jesu Khrista, hukdampa chu i ngâk ui. Ama chun bangkim ah thunuai ah a umsak thei ziakin, i taksau musit um tak hile ama taksa lopi gual hi dingin hun siam danglam in a. I taksau, taksa umna lai i hi ziakin taksa musit um tak hi lopi tak ah Pathian ei siam piak ding ahi ti i he. Zia taksa musit um tak ah i um lai ahi, piangthak i hi nung ah taksa muat thei, se thei, musit um tak ah i um lai lai ziang ah hinle Pathian in gitlo theina kitite haw zosia chu ei lâkmang piak thei a, hilele ei lâkmang piak pua, zia chu a ziak um hi ngei ding ahi ti i he. I Bible in le ei gen piak a, mihing ah hin taksa phe leh vo, gu leh châng a um a, Khrista a hung kit ni tak leh zia taksa tawm tak hi lopi tak ah siam hi ding, taksa lopi hi ding ah siam hi ding, sukdanglam hi ding ahi ti i Bible châng simna chun ei gen piak ahi. Tu'hin Jesu Khrista tatna jal ah chun piangthak i hi tau a. Ahinla piangthak i hi nung ua chun le taksa umna lai i hi ziak un taksa nopnateu chu lâkmang piak hi nailo i hi a. Pathian in zia chu a la mang thei ahi. Hilele zia chu ei lâkmang piak pua, bang ziak ahi diam? Pakhatna ding ah chun Pathian hepina i het sem semna ding un ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. I gitlo theina, taksa gitlo theinate haw zosia piangthak i hi nung ah chu Pathian in la mang thei ngal ah, a lâkmang lo chu bang ziak hem i ti leh khatna ding ah chun Pathian hepina i het sem semna ding un ahi ti i hetmil lo ding ahi. Etsakna dingin, ganhing, gancha a hung piangte haw leh mihingte haw i pian dan in vak gen le hin, ganhing kiti khu a hung piang ahileh a ding kang kang a, chia vel ziang, tai vel ziang thei in a um a. Ahinla mihing chu, nausen chu a hung piang a, nausen hung piang pan pan chu chia ziang theilo ahi. A chia ziang theilo ziak chu bang ziak ahi diam i ti leh, zia nausen chun nu leh pa, insung mite etkolna, nu leh pa hepina, insung mite hepina kha, zia kha a hung khanto a, zia kha a hung hetthiam ding chu poimaw ma ma zing ahi. Nausen hung piang pan pan chu dingdok hen lang, mangpha vo ahiloleh, kei zia lam khun chia tang ke ti ziang leh chu lamdang talo ding ahi. Insung mite khawtuana, insung mite'n ama a hepina kha heman lo, helo a le um thei ding ahi ti i gen ngam ahi. Naupang chu hung piang a, nu leh pa, insung mite'n enkol u. Naupang gilo tak hima ziang leu le, nu leh pate haw ahiloleh insung mite haw chun enkol ham ham in, enkol ham ham in, zia mihing chu, zia nausen chu a hung piting deu deu a, a hung piting deu deu a, a hung piting chan ah chun, bang gual ah naupang gilo ka la hi em? Bang gual ah mi phalo ka la hi em? Bang gual ah ka nute, ka pate, ka insung mite'n ei hepi ahiu em ti chu i hung he pan ahi. Himalo maw? Tule piting, phone ah sermon ngai thei tiangte haw chun, la hinkhua mat dan, i hinkhua mat dante haw kha vak nung et kit le hin u, i la phat lo dante haw, i nu i pa, i insung mite'n ei la khawtua dan, ei la hepi dante haw kha i geldok kit hilo maw? Zia ding ah chun ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in bang tiang ah ei khawtua ah, bang tiang ah ei lungsiat ahi em ti hi ei hetsak nuam ahi. Aman, Pathian in a kitiamna chu, piangthak chate kiang ah kitiamna chu, Hebrai bung 13 châng 5na ah hin hitin a kizik a: La hin dan uh chu enna pang lo hi hen, la nei dan dan un lungawi unla. Ama chun, hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia ngai pua'ng ka, a ti ngal a. Hun tha tham pua'ng ka tin, hun nusia ngai pua'ng ka, a ti ngal a, a ti. Zia hi piangthak chate kiang ah aman a gen ahi. Piangthak i hi tau a, Khrista tatna jal ah piangthak i hi tau a, gitlo theina taksa i umna lai u, ut len da len gitlona i bawl kha sek u, hilele Pathian in ei hepi a, ei enkol ham ham, ei nusia lo, ei tha tham lo ahi ti i het ding aman doi ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun, i gitlo theina chu la mang ziang ta henla, bei ziang ta hen lang hileh, Pathian in ei hepina hi bang tiang ah lian a hem, bang gual ah thupi a hem ti hi kihe zo lo ding ahi. Tuni'n nang leh kei va hi khial kha ta len le, Pathian in a hepina ei ngaidam ahi kha het a, aw Pathian hepina a lian na e, a thupi na e, tuni tiang tiang ah ka hin theinate hi Pathian hepina ahi. Kei bang gual in a la phalo leng le Pathian hepina jal ah hing leh dam ka hi ti kihet ding kha Pathian in ei doi ma ma ahi. Khatna chu a hepina, Pathian a hepina i hetsêm ding a doi ahi. A panina dingin, i gitlo theina Pathian in la mang ziang thei le le a lâk mang lo a ziak panina chu, i hinkhua ah hi ama i hepi pen ding uh hi a doi ahi. Piangthak chate haw zosia kiang ah Pathian in a doi pen chu, i hinkhua ah ama a masa pen ah i koi ding uh, ama i hepi pen ding uh chu aman a doi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thildang zosia sâng ah, khawvel ah thildang zosiate sâng ah hi ama i hepi pen ding uh hi Pathian in a doi a. Thupiak lak lak ah thupi pen chu bang ahi diam i ti ahileh, i Bible in a la kigen a. Thupiak lak lak ah thupi pen chu bang ahi diam i ti ahileh, Dan lekhabu bung 6na ah hin a kizik a. Dan lekhabu bung 6na châng 1 ah kipat a châng 9 tiang hi i sim ahileh, thupiak lopi diak chu a kiti, thupiak lopi diak chu a kiti. Hilele ken châng 5na bep hi hung sim ing ka, zia thupiak lopi diak chu bang hem ti leh châng 5na hin a kizik a, hung sim ing ka. Lalpa la Pathian chu la lungthim zosia, la ngaituana zosia leh la hâtna zosia'n la hepi ding, la hepi ding uh ahi, a ti chu. Lalpa la Pathian chu la lungthim zosia, la ngaituana zosia leh la hâtna zosia la hepi ding ahi. Zia hi thupiak lopi diak chu ahi. Pathian in zia chu a doi pen ahi ti i mu thei ahi. Pathian in zia chu a doi pen ahi ziak ah chun piangthak chate hin, keima hi ei hepi tak tak ahi vem? Ahiloleh kei sâng in hepi zawk dang a nei uh em ti le, bang i ti diam? Patepna ti ti, a châng leh a bawl sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu i hettheina ding ah chun, Dan lekhabu bung 13na hi vak sim kit ding ka ti'n. Dan lekhabu bung 13na ah hin, hiti'n a kizik a, châng 1 ah kipat châng 3 tiang hung sim ing ka, châng 1 ah kipat châng 3 tiang hung sim ing ka. A châng 3na hi ahi ka doi diak chu, inle châng 1 ah kipat in hung sim ing ka. La lak ua jawlnei a hem, mang nei mi a hem a um ah, thil kidang leh teptena a hem hun musak ding a tiam chun, zia a thil kidang leh teptena musak ding a guat chu a hung guitun tak tak ah, la kiang ah pathian dang khat la het ngailo uh chu zui hitiu in, ama na chu sêm hitiu a hun ti phat ua leh, zia gual jawlnei a hem leh mang neitu a hem thugente chu la zui lo ding uh ahi. Lalpa la Pathian uh chun la lungthim zosiau leh la ngaituanau zosia ah Lalpa la Pathian uh hepi tak tak la hiu em? ti a hun patepna ahi ngal a, a ti chu. Lungthim zosia, hatna zosia Pathian chu hepi tak tak la hi em ti hetchianna ding ah chun Pathian in a hung patep thei sek ahi ti i mu thei ahi. Tuni'n nang leh kei ei patepna chu tam in a, dan leh le gen hiti. Pathian sâng ah ngainat zawk, hepi zawk, ngaikhawk zawk, thupisak zawk i nei kha sek em? Zia chu Pathian in a doi lo ahi. Ama'n ei hepi a, chapa chang khat neisun in ei tan ta. Zia nung ah chu ama'n i hepi pen ding uh, thil dang zosia sâng ama chu i hepi pen ding uh chu a doi ahi. Zia pa ama chu i hepi tak tak na vem ti hetna ding ah chun patepna bang leh ei la pe sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible i sim ahileh thupiak masa pen, Pathian in a doi pen, mihingte â ding ah thupiak masa pen a nei chu bang ahi diam i ti leh, i Bible in ei gen a, zia chule Bible châng ma'n sim i ti'n. Chanchinpha Mathai in a la zik bung 22na hin hiti'n a kizik a, bung 22na hin hiti'n a kizik a, châng 34 a kipat ah 40 tiang i sim ahileh kichian tak mai in a gen a. Hinle 37 leh 38 bep hi hung sim ing ka. Jesu'n a dawnhu a, Lalpa la Pathian chu la lunggil zosia, la hinna zosia leh la ngaituana zosia'n la hepi ding ahi, ti hi thupiak lak ah a masa pen leh a thupi pen chu ahi, a ti chu. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai ah Pharisaite haw'n ama matna ding a sukkhial a hawlnau ah, dan thupiakte lak ah bang a thupi pen em ti haw a dot lai uh a la dawnhuna ahi. Thupiak lak lak ah thupi pen chu lunggil zosia, hinna zosia, i ngaituana zosia Pathian hepi ding chu ahi ti i Bible in ei gen chian ma ma zing ahi. I Pathian uh chun thil dang zosia sâng ama i hepi pen ding uh chu a doi pen ahi. A leh Pathian he la hepina chu bangtin la sulang thei diam, bangtin ka sulang thei diam i ti leh thil dang ei pua. Gitlona leh a phalo lam ah kilang him himte haw la jamsan chan, la taisan chan, la va bawl lo chan ah chun Pathian la hepina a kilang ahi. Ei uh Khristian piangthak chate haw'n Pathian ka hepina chu bangtin ka kilatsak thei diam, i kilatsak thei diam uh? Pathian i hepi tak tak ahi chun, thil phalo, thil gilo ah kilang him him kha taisan, nusia ngam, bawl lo ah i um khan Pathian i hepi ui ti chu a kilang ding ahi. Tuni nang leh kei Pathian i hepina bang gual in i sulang em? Ei gam, ei mi tam tak maite haw chu a da um ma ma zing chu, ut dan dan ah hinkhua mang di. Pathian ni vêl ahiloleh bangtik hun hem leh thawlawm piak ding, biakin va kai leh Pathian hepina sulang gual in a kigel u hilo, zia kha hilo. Biakin sung bep hilo, biakin kot i kândaw ah kipat ah Pathian thu i va ngaithâk sung leh i sim sung bep kha hilo, zia hun lo lai ah le i um dan, i toi dan, i thilbawlte haw khan Pathian i hepi em, i hepi pua em ti chu a kilang ding ahi. I gitlo theina Pathian in a lâk mang lo ziak a panina chu, i hinkhua ah ama, a masa pen i hepi pen ding a doi ziak ahi. A pathumna ding ah chun, i gitlo theinau Pathian a lâk mang lo ziak a pathumna chu, kipakman leh lopina ei pe nuam ahi. Pathian in kipakman leh lopina ei pe nuam ahi. Khristian piangthak chate haw'n i mêlmau i zaw dan dungzui un Pathian in kipakman ei la pe ding ahi. Zia kipakman ei piak chu i kumtuang kumtuang ah i lopina ding uh chu hung hi nalai ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh Khristian piangthak chate mêlma haw chu bang ahi diam? Zia Khristian piangthak chate haw mêlma chu Pathian kithuapina lo ah chun zo theilo dingte i hiu. Zia Khristian piangthak chate mêlma chu bang ahi diam ti leh pathum vak gen hitin, mêlma pathum vak gen hitin. Khatna ding ah chun, mani taksa. Piangthak cha hita, la mêlma masa pen chu midang ahi pua, a pawlam ah le ahi pua, nang kha la hi la mêlma masa pen. Nangma la taksa nopna, nangma ah la taksa hi nopte haw, thil phalo bawl nopte haw, zia kha la mêlma masa pen ahi. Nang leh nang la kithunun lo ahi chun, kuama thunun pua'n la tin, kuama le la thu mang theilo ding ahi. Nang Pathian cha, piangthak cha la hileh nang kha la kithunun na em? I Bible in hitin a kizik a, Galatia bung 5na hung sim ing ka, Galatia bung 5, châng 16 leh 17 ah chun hitin a kizik a, Chutichun, zia hi ka ti ahi, thagau ah kalsuan un; tichun, taksa nopna lam chu zui lo mai in lau. Taksa chun thagau chu a do sek a, thagau in le taksa dona lam a nuam sek hi. Thil la hi guatteu chu la hi theilona ding un ziate chu a kikal sek uh ahi. Taksa leh thagau a hingtate i hi ziakin zia chu a kikal sek ahi. Ziaziak ah chun thagau in kalsuan un. Pathian ni masa Pentecost Day i mat niu a Thagau Thiangtho i gen kha, zia kha kipuisak le hin taksa nopnate chu zo mai ding i hi tina ahi. La taksa nopnate kha la zo zel na em? Tulai chu vak gen leng a ngai nuam lo le chu tam intin, hilele example ding ah ka vak doi ziakin vak gen mai mai leng. Lockdown a hung um a, thil man zosia a hung khang a, muam thei chi chuam chuamte haw kha gen u leh 30 ah chawk uh haw kha tu'hin 160 ti vel, 200 ti haw vel a chawk uh le um dan ahi. Mi khat in tawt a bawl a, government ahiloleh philanthropic chuam chuamte haw in nêk leh châk anchang haw ei hawm piak ding, ei khan zia i muam thei dingte kha man tam tak tak a chawk ding ti dan deu in a la gen a. Taksa nopna, taksa vak duchâkna a pha chuam ding le hi bêk set lo malak ah i taksa suse thei dingte haw maw, ka ti chu, a muam a nete le ka dem diak puai, hilele a thil um dan chu i vak het thei ding ka gen ahi. Ziaziak ah chun eima hinna ei siamphat piak ding le hi sam lo. I siatna ding, i gam ahi maw, ket ahileh ka da ma ma zing chu, zu dawn ziak ah a thi kivui tampi tak mai um ta. Hilele a dawn teite, a suapite ngei ngei le dawnna lai mi tampi um a chu la. Amani kithunun zo lote, ama taksa thunun zo lote ahi ziate chu. Ziate chu mêlma zo lo, Khristian piangthak cha hiu le le mêlma zo lo, piangthak lo ahiu le la gawtmun chia ding hi nalaite ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Eimau taksa hin gitlona um ahi, ziaziak ah chun i zaw ngai ahi. Dan ah i Bible chângte uh i simnau khan, eihaw vang i khawsaknau chu van ahi, zia kipat chun hukdampa i ngak ui a ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun taksa um hita leng le, gitlonate haw, taksa nopnate haw i zaw ding tiang Pathian in ei piakte kha zaw ngai ahi. I taksau gitlona um ahi, thilpha um puai ti ka genna chu Bible châng in vak sim leng. Romte bung 7na châng 18na chun hitin a kizik a, Romte bung 7na châng 18na chun, Keima ah hin, zia chu ka taksa ah hin ka tina ahi, thilpha chu a um puai ti ka hiai. Keima ah hin thilpha hi nopna chu a um a, himaleh a pha chu ka hi thei sek puai, a ti chu. Kuama cha thil gilo kha ka bawl nuam mawng mawng ziang khawvel ah hin chu um sâm lo ding ahi. Thilpha hi nopna i nei chiat ui hilele, zia kha i va bawl thei pua. Bangziak? Taksa umna lai, gitlo theina umna lai i hi ziakin. Ahinla zia pen chu zaw theina, Pathian in a thagau ah chun zaw theina ei piakte i hiu ti kihetmil lo ding ahi. Nangma a um kha khawvel ah um sâng ah chun a lopi zawi, a lian zawi a ti. Johan lekhathot pakhatna lam khu i sim ahileh, ziaziak ah chun eimau hin thilpha chêng puai hilele, Pathian doi lam bawl ding chu Pathian a doi ahi. Ziaziak ah chun taksa umte chun Pathian a kipâksak thei puau ti i Bible in ei gen ahi. Piangthak cha i hiu, Pathian kipâkna ding i hiu chun, i hi nop uh ahi chun, taksa i um lo ding uh. Taksa umte chun Pathian a kipâksak thei pua a ti top ahi. Rom bung 8 châng 8na'n a gen ahi, hung sim ing ka. Ziaziakchun taksa umte chun Pathian a kipâksak thei puau hi, a ti chu. Piangthak cha hi ta, taksa thilte bep la buaipi a, taksa duana nopnate haw kha pitin zing la guat ahi chun Pathian kipâksak theilo ding la hi ti i Bible chun ei gen chian ma ma zing ahi. Chun i Bible in ei gen a, taksa nopnate haw chu Pathian a kipat hilo ahi, a ti. Pathian a kipat ei puai a ti chet zing ahi. Johan lekhathot pakhatna bung nina châng 16na hin hitin a kizik a, Khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate, mit a mu nopnate leh hausakna kiuanpinate hi Pa kipat ahi pua'n, khawvel ah kipat ahi zaw ngal a, a ti chu. Pa kipat, Pathian a kipat ahi puai, khawvel ah kipat ahi, a ti chet zing ahi. Ziaziak ah chun mêlma masa pen chu nangma taksa, nangma kithununna kha poimaw ahi. Tak piangthak ka hi tai la ti la kihet chian a, taksa nopnate kisûm lo, taksa nopnate zo diak lo la hi chun mêlma zo lo la hi. A zo dingin Pathian in a hung doi, a hung panpi nuam la hi. Nang la nop phot ahi chun zo ding la hi. Nang la nop lo ahi chun zo pua'n la tin, la nop ahi chun Pathian in hung kithuapi in, Pathian thagau in hung kithuapi dingin zo ding la hi ti la hetmil lo ding ahi. A panina ding ah chun Khristian piangthak chate mêlma panina chu bang ahi diam i ti ahileh, khawvel. Khawvel i ti tak leh i Bible ah hin i sim ahileh, Sam number 50na ah hin hitin a kizik a, Pathian a ahi dan i Bible in kichian tak mai in a gen a. Sam number 50na, châng 12na hin, Gilkial leng le hun gen pua'ng ka, leilung leh a sung ah um zosia hi kei â ahi ngal a, Pathian in a la gen ahi. Leilung leh a sung ah um zosia hi kei â ahi ngal a, a la ti ahi. Ahinla, Pathian in leilung leh a sung ah um zosia hi kei â ahi a ti. Ahinla tuni ah hin ka gen nuam chu, khawvel a phatlona lam ka gen nuam ahi. Khawvel nopchênna, sum in a chawk thei thilte haw, ziate haw chu ka gen nuam ahi. I mêlmau zia chun a um ahi. Dan ah i simna kiang, Johan lekhathot pakhatna bung nina, châng 15 leh 16 vak sim kit leng, Khawvel leh a sung ah thil umte haw hile thangai diak kiu in; kuale khawvel ah thangai chun Pa hepina chu ama ah chun a um puai. Khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate, mit ah mu nopnate leh hausakna kiuanpinate hi Pa kipat ahi pua'n, khawvel ah kipat ahi zaw ngal a, a ti. Khawvel leh a sung ah thil umte haw hi thangai diak kiu in; kuale khawvel ah thangai chun Pa hepina chu ama ah chun a um puai, a ti. Khawvel thangai mite ah chun Pathian hepina a um puai ti ahi pua. Khawvel thangaite haw chun Pathian hepina a nei pua ti a genna hi. Ziaziak ah chun khawvel la thangai ahi chun Pathian la hepi puai, Pathian a masapen in la koi puai tina hi ngal zing ahi. Zia chu da um ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun i Bible in ei gen a, khawvel leh a sung ah um zosia sâng ahi, la hinna, la thagau kha, mi pakhat hinna kha lul zaw, mantam zaw ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Ziaziak ah chun i mantam dan uh hi he in, i thangai lo ding khawvel zaw hi thangai lo in, i lulna, i mantamna he in, Pathian doi lam chu hawl leng Pathian kipâk ding ahi. Chanchinpha Mathai in a la ziak bung 16na, châng 26na chun, Min khawvel hi a pum in nei henla, a hinna chan leh ama â dingin bang a phachuam diam? Ahiloleh min a hinna sek in bang a pia diam? a ti chu. Zia Bible châng i sim ahileh, nangma hinna kha khawvel pumpi sâng in a lul zawi, Pathian ngai ah chun a thupi zawi ti a kichian ma ma zing ahi. Khawvel pumpi nei inla, la hinna chan le chin bang phachuam di? Ziaziak ah chun i mantam dan uh, i thupi dan uh he in, a thupi lo zaw, a mangthai zing leh a mangthai zing dingte haw i mêlmau ahi. Khawvel leh a sung a umte haw hi a thupi puai, a mangthai ding, a mangthai ding i mêlmau ahi. Nang leh kei Pathian thagau chênna kumtuang ah hing ta ding i hi ziak un lopi ma ma zing i hiu ti he in, khawvel thangai puai tiu. I Bible in a gen a, khawvel tawh bang i ti diam ah, i kipawl, i kizawl uh ahi chun Pathian tawh kimêlmâkna ahi, a ti chu. Hung sim ing ka, Jakob bung 4, châng 4na chun hitin a kigen a, Jakob bung 4 châng 4, Angkawmte haw, khawvel tawh kizawlna chu Pathian mêlma hina ahi ti la he puau em? Ziaziak chun kuale khawvel tawh kizawl nuam chu Pathian mêlma ahi sek hi, a ti chu. Suapite, nang Khrista thisan a tat la hi a, Pathian cha la hi nung ah chu Pathian mêlma la hi guat nâk lai a lai lo ding ahi. Khawvel tawh la kizawl chun Pathian mêlma la hi ti la kihet ding ahi. Ziaziak ah chun khawvel a mangthai zingte ah i kisukbuai lo ding. Khawvel a mangthai zingte bep ah, khawvel nopnate haw del ah Pathian hetmil lo ding. Zia chu Pathian a doi pen ahi. I Bible i sim leh mun chuam chuam in a la gen a, khawvel thangaite haw, sum leh pai thangaite haw chun Pathian a la taimangsan tau ti i hetmil lo ding ahi. Dema bang kha example dingin vak gen leng, Dema bang kha bang a ti e? Paul tawh kithua zing ahi zing lai khan, sum leh pai, khawvel thilte a buaipi tâk ziakin Dema in le Thessalonika lam in ei nusia tai ti kha Paul in. Dema kha khawvel sum leh pai hawlna ziakin Thessalonika lam in a chia. Paul Pathian nasepna a zui talo ahi. Khawvel tawh kizawlna chu Pathian taisanna, Pathian mêlma hina ahi ti i Bible in ei genpi ahi. I Bible in khawvel a mi hausa, sum leh pai haute haw chu bang gual hi dingin ei gen em i ti, i Bible in kichian tak ma in ei genna ma hi chu le vak sim i tin. Piangthak chate haw, mi hausa, sum leh pai neite haw chu bang gual ah um dingin i Bible in ei zilsak em i ti ahileh, Timothy thot khatna bung 6-na, châng 17 ah kipat in 19 tiang ah hin a kizik a, zia khawvel ah mi hausate chu ahiu leh, kiletsak lo ding leh hausakna muan um lo ah a kinepna nga lo ah, i limna ding ua bangkim ah ei sawmdawlpa Pathian chung ah nga zaw dingin hil in, amau chun thilpha ahiu ah, nasep pha lam ah a hausat ua, a huang phal ua a kiphal ding uh ahi. Chutia tunung ah amau â ding ah suangphûm pha go thil kiphûm ah hinna taktak chu a tuakdet theina ding un, a ti chu. Pathian malsawmna sum leh pai haute haw chu bang gual ding ei ti em? A huang phal ua a kiphal ding uh ahi. Tichu, suangphûm phudet, go phûm tamtak mai a nei u. Zia chu a tuakdet zing theina ding un ti ding chun a la gen ahi. Ziak ah chun kiuansakna ding a um puai. A ziak chu i Bible in ei gen a, zia khawvel hi chu a nopnate tawh, a thupinate tawh mangthai ding ahi, a ti ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 2 châng 17-na chun a gen a, chuleh khawvel leh nopnate hi a mangthai zing hi, khawvel, himaleh Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a, a ti chu. Khawvel leh nopnate a mangthai zing hi, himaleh Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a, a ti ahi. Ziaziak ah chun khawvel mi hausate ahiloleh ei, nang leh kei, sum leh pai hausa lo leng le, Pathian lunglam hi, Pathian doi lam bawl chu kumtuang dai ding ahi, khawvel thilte chu mangthai ahi ti i Bible in ei gen ahi. Khristian piangthak cha i hi nung ah, i mêlma a panina khawvel i gen zo ta. A pathumna ding ah chun, Khristian piangthak chate mêlma chu bang ahi diam i ti ahileh, Setan, Setan ahi. Ama hi thithabuakte lalpa ahi. Setan i ti hi thithabuakte lalpa ahi. Setan thiltup chu bang ahi em i ti leh thil dang ahi pua, Pathian nasepte suksiat ding ti hi Setan thiltup ahi. Zia Pathian nasepte suksiat ding lak ah chun leh a diakin mihingte suksiat ding, nang hung suksiat ding chu Setan in a tup pen ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia chu tup leh le, nang leh kei Pathian cha, piangthak chate haw chu ei susia zo lo ding, Setan chu lawting lo ding ahi ti i het a, i lawtinsak lo ding ahi. Ei thu a um ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible i sim ahileh, chuleh kizilsakna chuam chuamte'n leh i la het dan dungzui in, Setan kiti hi thilhitheina tiang chu a nei ahi. Khawvel ah gitlona hung padoktu, hung palûttu le ama ahi ti i heu ahi. Ahinla Setan kiti chu a lau um lo keina khat chu bang ahi em i ti ahileh, bangmacha ama doi lam maw, ama doi lam bawlna ding ah chun bangmacha aman force in hung bawlsak theilo ding ahi. Nang la nop lo ahi chun la zo mai ahi. Nang la nop lo ahi chun ama nop lam chuleh aman force in hung kai tuntun in bangma hung bawlsak lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. I nêk ut lo kei chule aman la in i kam sung in ei siam piak pua'n tin, i dawn ut lo kei chule aman i khut lan man in ei dawnsak diak lo ding ahi. Thilhithei bang leh le, ama chun zia tiang chun thilhitheina neilo ahi. Nang aman hung thêm in, la thanopna lam, la bawlnop ding lam thilphalote haw kha hung bawlsak nuam intin, himaleh nang Pathian cha la hi la kihet a, zia chu Setan tactic, Setan lungthim, Setan doi lam ahi ti la het a, la bawl lo ahileh ama la zo mai ahi. Chun, Setan hin thilhitheina tiang nei maleh, Pathian permission, Pathian phalna khêl lam ah chun bangmacha a bawl thei puai ti hile i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun lau um lawm lawm sâm lo ahi, do hak lawm lawm sâm lo ahi ti i het u. I mêlmau, nangma taksa la kithunun, khawvel nopchennate la zamsan ah, Setan a thilhitheina chu thupi bang leh le, bangmacha force hung bawlsak theilo ahi ziakin, nangma nopna, la kithununna a masapen kha la kithununna ahi chun Setan chu zo ding la hi. Pathian in phalna a piakna khêl ah chun Setan in bangma bawl theilo ahi. Job hinkhua kha le en u, a dik ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun tuni hun ah hin, ei uh Khristian piangthak cha i hi nung ah, taksa gitlo theinate haw zosia Pathian in ei lâkmang piak mai leh chu pha ding ahi. Hileleh ei lâkmang piak pua, bang ziak ahi diam ti hi mi tamtak mai in ei la dot khâk le hi ziak ah chun sermon ah ka hung siamdaw ahi. Bang ziak ahi diam? Pakhatna chun, ei lâkmang piak lo ziak pakhatna chu Pathian in ei hepina a thupi dan, Pathian in ei hepina hi i het sêm sêm ding uh doi ahi ti i gen a. A panina ding ah chun, i hinkhua hi Pathian a masapen, i hepi pen uh ahi ding chu Pathian in doi ahi. Aw, Pathian in ei hepi dan ei hetsak nuam a, eimau in le Pathian i hepi pen uh ahi ding chu Pathian in doi ahi ziakin ahi. Pathian i hepinau, i suklat theinau chu bang a hem? Thil phalo, thil gilo ah kilang zosia i zamsan zaw chan u chun Pathian i hepinau i sulang uh ahi. A pathumna chun bang hile i gen uh kha, Pathian in kipakman leh lopina ei pe nuam ahi. Mêlma i zaw dan dungzui in Pathian in kipakman leh lopina ei pe ding ahi. Zia mêlma i zaw ding ua koite chu bang ahi diam i ti hileh, thil thupi tak ei puai, pathum bep i gen a, mani taksa, mani kithununna a poimaw a. Chuleh, khawvel nopsakna, khawvel nopchennate zo ding ei doi a. Zia ban ah chun Setan mêlmapa, Diabol, ahiloleh thithabuakte lalpa i zaw ding uh chu Pathian in a doi ahi. Zia thithabuakte lalpa chun bangmacha force in ei bawlsak thei puai, i hetsau ahi. Pathian permission khêl lam ah chun bangma aman a bawl thei puai ti i het u. Ei Pathian chate haw'n i lau lo u i zaw ding uh ahi. Mêlma pathumte haw i zaw ua, Pathian in i gitlo theina a lâkmang lo nung a le, gitlonate haw chu i zaw theina ding un a thu tawmchai genthâkteu chu Pa'n i chan ding chiat un malei sawm piak ta hen la. Tu'hin hotute, local ah lawi upate haw um sun sun hung ko ing ka tin, Pathian chawihoina la hung sakhawm ing ka tin u. Zia chu ka sak zaw tak ua leh, upa'n pauchapna i nei piak intin, zia chu sermon, tuni Pathian thu i kipawlkhawmnau kichaina hin ahi. Lawi upate hung khawm un lang, Pathian chawihoina la khat vak sakhawm i tiu. Aw ei hepi Pathian in, i lungthim sung uh hin thagau ei piak kipakna, khawvel pilna na he zo puai. Mipil mi hinna hin chu a ngaitua daw, zo naw ta puai, ka hukdampa la thuguk hi. Aw a thukin a sâng e, khawvel pilna sâng in, Pathian hepina thu hi van le khawvel a dim hi. Mipil mi hinna hin chu a ngaitua daw, zo naw ta puai, ka hukdampa la thuguk hi. Aw kei mi gitlo mangsa, a hepina jal in, thagau ei piak hinna hi. Aw ka hinna Lalpa pakin, mipil mi hinna hin chu a ngaitua daw, zo naw ta puai, ka hukdampa la thuguk hi. Aw a thukin a sâng e, khawvel pilna sâng in, Pathian hepina thu hi van le khawvel a dim hi. Mipil mi hinna hin chu a ngaitua daw, zo naw ta puai, ka hukdampa la thuguk hi. Aw kei mi gitlo mangsa, a hepina jal in, thagau ei piak hinna hi. Aw ka hinna Lalpa pakin, mipil mi hinna hin chu a ngaitua daw, zo naw ta puai, ka hukdampa la thuguk hi. Le zangaina dim. A la zangaina dim ka biak uh, ka bel uh ka Pa, ka Pathian, la chate la hepi a la lungsiat a mangthai ding lei doi pua, tuni tiang Lalpa la thawkit ni a lopi takte, khawk mêl hoi takte lei musakna tawh kiton a, keimau Christian Fellowshipte kiminvo la chate'n tuni la thawkit ni a lopi tak tawh kiton a, aw lawi upa cheng cheng Lalpa la biakbûk la maichâm pang ah hung kaikhawm a, la pâk la hun sa la chanchinpha hun gen thei le koi tak ziakin kipak in la kiang kipakthu ka hun tung ahi. Lalpa la suak, Lalpa ka pastor pau, Lalpa nangma la Thagau Thiangtho in Lalpa la dinpi zing a, tuni'n le Lalpa nangma hepina thu hun gen takte hi, muntin le tângtin Lalpa umte, le Lalpa zia media hun mansa ka hun thugente a ngaithei zosiate'n Lalpa nangma'n kumtuang hinna a nei thei ding leh nangma Thagau Thiangtho ziltilna leh ka hoina a chan thei ding Lalpa nangma'n a thugente la hun maljawl dingin la panpina lungsiatna ka hun don kit ahi. Hiche chun tuni ni kha Lalpa zia tawh hun lemchâng lei piakna lai ziak a maban ka chia to zel ding le Lalpa nangma chawihoi zing thei ding leh nangma pâk la sa zing thei ding leh nangma thute kitângkopi zing thei dingin ka pastor pau le Lalpa nangma'n hun malsawm a hun panpi zing dingin la panpina lungsiatna ka hun don piak kit ahi. Tuni ni kha Lalpa ka hun kimatchâknau la doilo gual tak ka hun kimatchâknau le ka genkhâknau le ka bawlkhâknau chu Lalpa lungsiat in ei ngaidam inla, la doi gual ka hun kimatchâknau le la doi gual thu chang khat chang ni ka genkhâk um chun keimau le a ngaithatute zosia'n kumtuang hinna ka nei thei ding, thagau lam kipâkna lungmuanna ka nei thei, ka ngai ka nei zing theina ding un la thu ei malsawm in ti in gilo kom lau ei hepina Kalvari thisan ei tantu ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min ka hun ni ahi. Amen.